mɔɔ tɔ zo nsa, Awulae mɔ, me maame Awulae Ɔbaahema, Ɔbaahema mɔ, ɔ nee polisima mgbanyima mɔɔ bɛyia ɛke, yɛ maame mɔ, me mra, me mediema, ɔ nee mgbanyima mɔɔ yɛdo ɛsalɛ yɛvɛlɛ bɛ wɔ gyima ɛhye mɔɔ ɔdɔ ti bɛgyakyi bɛ debie biala bɛra la, yɛda bɛ muala bɛ ase. Na yɛmaa bɛ muala afehyia pa, kɛmɔ yɛ MC hanle la, ɔse, anrɛɛ ɛvolɛ bɔbɔ mɔɔ ɔdwu a yɛka afehyia pa la, yemɔ a le Kundum ɛhye. Mɔti memaa biala afehyia pa. Na bɛyɛ dede bɛmaa yɛ mra, mebava kɛ bɛvɛ, bɛdabɛ bɛdie nu, bɛ maame, bɛ la, alɔnebɛhye la mɔɔ ndweamɔ ɛwɔ ye la, bɛkɔnkumaa bɛanyɛ dede, bɛ maame mɔɔ sisi bɛ ɛwɔ aze, bɛyɛ dede a nrɛla mɔɔ tete. Ɔ nee Chief Imam, ɔ nee me mediema mɔ mɔɔ bɛvi Elubo, bɛ muala bɛra la, mɔɔ mefɛlɛ ye fɛlɛ ye me mediema Muslims mɔ, yɛda bɛ muala bɛ ase. Na ɛnɛ mɔ, ɔle anyelielɛ kpole ɔfa ɔmaa me. Ɔluakɛ menea ɛvolɛ ye Kundum ye a, yɛli Kundum dedee na ɛnɛ ɛvolɛ deɛ, ɔle ngakyile, ɔle soronko. Yɛ muala yɛbɔ yɛ sa nu yɛmaa yɛ papa, Awulae Kwasi Anokye mɔɔ ɔtɔ zo nsa, Awulae fakyɛ me. Yɛbɔ kɔ, yɛka bie kɛ, yɛlala, yɛ nɔmbalɛ yɛ ɔbayɛ nzɔne, ɔbayɛ a. Na yɛammaa kɛ ɔbayɛ kɛnlɛma, ɔlua funeral kpole mɔɔ yɛ papa Annor Adjaye ewule la ati la, yɛɛ yɛ muala yɛlɛnwu mɔɔ yɛlɛnwu ye la. Na meze kɛ ɛnɛ ɛvolɛ ye, yɛ nwiɔ mɔ ka bɔbɔ yɛamplan ye kpalɛ, yemɔ ɛhye o. Na next year, sɛ Jesus amba yɛde ngoane nu a, meze kɛ mɔɔ ɔbayɛ nzɔne, ɔbayɛ kutukutu, ɔbadɛla ye ka. Yɛ muala yɛbava yɛ nwo yɛawula nuhua. Ɔluakɛ Kundum, yemɔ ala yɛɛ ɔle Nzema yɛ ɛvoyia. Yemɔ yɛɛ ɔle ɛvoyia mɔɔ ɔka yɛ muala ɔbɔ nuhua. Mele kakula asaa na meadu adenle la, sɛ ɛvolɛ ɛlɛbadwu na Kundum ɛlɛba a, ɛnee yɛ muala yɛ nye ɛlie. Yɛ muala yɛlɛnea adenle kɛ Kundum bayɛ nzɔne ara. Ɔluakɛ yɛ mediema, yɛ mra nee menli mɔɔ bɛwɔ amaanva la, bɛ muala bɛyɛ nzɔne bɛba. Bɛba a, yɛɛ bɛbanwu ninyɛne mɔɔ ɛlɛkɔ zo wɔ Nzema ɛke. Bie mɔ basi hospital, bie mɔ fa ninyɛne ba. Bɛba a bɛbanwu kɛ anwohyelɛ wɔ ɛke na bɛwɔ amaanva a bɛaboa. Mɔti Kundum le debie mɔɔ ɔhyia. Ɔka yɛ ɔbɔ nuhua, ɔfa anyelielɛ ɔba. Ɔfa mpuntu, bɛse bɛka ye development, ɔba wɔ sua zo, mɔti ɔhyia. Ɔti kɛkala mɔɔ yɛ muala yɛnzɔne yɛlɛyɛ Kundum la, mebazɛlɛ kɛ ɛvolɛ bieko yɛ muala yɛbava yɛ nwo yɛabɔ nuhua, yɛava yɛ nwo yɛawula nuhua, na yɛayɛ yɛamaa yeayɛ kɛnlɛma. Yɛbava artist mɔ yɛara. Dwɔmɔlɔ ɛke yɛlɛ yɛ mediema, anaasɛ yɛ mra mɔɔ ninyɛne dɔɔnwo bɛkola bɛyɛ. Ɛnɛ mɔɔ yɛyɛ Kundum yɛnwu yɛ diema, anaa me ra mɔɔ wɔ ɛbɛ la, bɛnwunle mɔɔ ɔrayɛle la. Zɔhane ala yɛɛ bɛdabɛ dɔɔnwo ne ala, bie mɔ ze edwɛne to, bie mɔ ze agole si. Na sɛ yɛyɛ Kundum ɛhye a, yɛɛ yɛ talent mɔ muala bayɛ nzɔne yɛbanwu ye a. Mɔti yɛ muala yɛbava yɛ nwo yɛawula nuhua, na next year yɛayɛ yɛamaa yeayɛ kɛnlɛma. Zɔhane ala yɛɛ menli dɔɔnwo ne ala bɛba a, bɛdabɛ noko bɛaboa. Na yɛ maame mɔ nee yɛ mediema mɔɔ bɛdi gua la, bɛdabɛ noko bɛ ninyɛne mɔɔ bɛlɛtɔne la, yeayɛ nzɔne yeahosɔlɛ. Mɔti mebazɛlɛ bɛ, bɛmaa yɛva yɛ nwo yɛwula nuhua, na yɛyɛ yɛmaa ɔyɛ kɛnlɛma. Mɔti kɛmɔ meka noko la, menrɛdendɛ menrɛhyɛ. Na ɔba ye wɔ politics nu a, ɔyɛ me a kɛ yɛ diema ahyɛ maa yehɔ la, yeha kɛ mebɔ me nwo mɔdenle kpalɛ wɔ parliament ne ha. Ɛnee edwɛkɛ ko mɔɔ metutu la, ɔzonle dɔɔnwo ne ala, bɛse ndenle ɛnga nwo, ɔ nwo tandane, mbɛmaa ha, bɛ muala bɛze, menli adalɛ. Kɛkala yɛ adenle ɔwɔ Big Push yɛɛ mɔɔ bie dedee mɔɔ, kɛkala from Samenye Barrier dedee mɔɔ kɔ New Town la, yɛbayɛ, ɔnrɛhyɛ contractor, bɛbanwu kɛ ɔlɛyɛ. Zɔhane ala yɛɛ azua dɔɔnwo ne azo. Kɛkala ɛnea a, azua mɔ ɛhɔ nyunlu dɔɔnwo ne ala, electricity ɛnle ɛkɛ. Bɛse bɛhyia electricity extension. Me-force dedee kɛkala ɔtɛkyɛle MCE, ɔ nee ECG ma mɔ bɛhɔle rounds, bɛnlea ɛleka mɔɔ fata kɛ sua ne ɛhɔ ɛhɔdwu, na bɛhyia nwolɛ la, ɔnrɛhyɛ electricity extension ɔdaye ɔbayɛ nzɔne ɔbara Dwɔmɔlɔ ɛke biala. Eza zɔhane ala yɛɛ kɛkala yɛ 24-hour economy, yɛ papa John Dramani Mahama ɛha nwo edwɛkɛ la, Elubo yɛɛ yɛbazi ultra modern market wɔ ɛkɛ. Mɔɔ ɔdaye noko zɔhane yɛbali gua 24 hours. Mɔti ninyɛne dɔɔnwo ne ala yɛɛ yɛ-force. Ɛkɔ azua mɔ dɔɔnwo azo a, melɛsi CHPS compound wɔ ɛkɛ, melɛsi 6-unit classroom. Scholarship mɔ bɛnga. Ɔzɔle mɔɔ bɛra mɔɔ bɛhɔ muala. Bɛdabɛ dɔɔnwo ne ala mɔɔ bɛwɔ ɛke mɔɔ bɛvi azua azua dɔɔnwo azo bɛra la, bɛze ɔ muala. Akee scholarship bɛnga, ɔtɛkyɛle, bɛdi nwolɛ daselɛ. Memaa ngakula dedee 600 50, megyale mɔɔ mewie la, eza menli kɛ 50 eza bɛrale, eza ɔdaye noko meyɛ, ɔdaye noko mɔti memaa ngakula dedee 700 scholarship, mɔɔ ne sukoa kakula, mɔɔ bɛdabɛ dɔɔnwo, awofo mɔ dɔɔnwo mɔɔ bɛwɔ ɛkɛ la, bɛdi nwolɛ daselɛ, menli adalɛ. Mɔti ɛzoanlɛ mɔɔ bɛzoanle me la, metɛyɛ nwolɛ akwadwolɔ, na mebɔ me nwo mɔdenle, mɔti mebazɛlɛ bɛ, bɛva mpaebɔ bɛzo me nzi, bɛkɔ bɛ gyakɛ kpɔkɛ zo na bɛbɔ mpae a, bɛhakye me. Daniel, mebazɛlɛ yɛ papa mɔɔ di ye ebia nu la kɛ, sɛ ɔlɛgua nza a, ɔbɔ me duma ɔhakye me. Ɔ nee me ɛdu agyakɛ dɔɔnwo ne ala, ɔ nee me ɛdendɛ dɔɔnwo ne ala. Na meze ninyɛne mɔɔ yeha kɛ ɔbayɛ, na ɔbava me abɔ nuhua, na yɛ mu nwiɔ yɛayɛ, na yɛakpogya Dwɔmɔlɔ. Na Dwɔmɔlɔ aba adanlɛ kpalɛ aheda. Meda bɛ muala bɛ ase, Nyamenle ɛyila bɛ.